สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะ เอฟซีแม่ต้อยดงขวาง มื้อนี้วันเสาร์ที่ 24 มกรานะจ๊ะ บรรยากาศก็อากาศเริ่มเย็นมาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ แต่เมื่อวานนะ เมื่อวานลมแฮงๆ พี่น้องเอ้ย แต่มามื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 นาฬิกากว่าๆนะจ๊ะ 6 โมงเช้า กับบรรยากาศหลังบ้านนี่จ้ะ ท้องฟ้าก็เมฆหลายพี่น้องเอ้ย จ้ะ สวนหลังบ้าน กินกาแฟ แล้วก็หุงข้าวล้างจานพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ยายไปวัดนะจ๊ะ ยายไปวัด อากาศก็เย็นนะจ๊ะ แม่ก็สิอยู่ รอใส่บาตร รอใส่บาตรก็สิกวาดหน้าบ้าน นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่บาตรแล้วก็เอางัวออกไปล่าม ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ล่ามงัวแล้วก็ พานักเรียนกินข้าวไปส่งนักเรียนนะจ๊ะ แล้วค่อยได้เฮ็ดนะ งานนั่นนี่ ช่วงนี้ก็สิเป็นซ่อมข้าวนาปังพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายนำหมู่แล้วจ้ะ 2 ไร่ มีนาอยู่ทางคลองน้ำนะจ๊ะ 2 ไร่ ก็ไป เอาน้ำเข้านา แล้วก็หลกหญ้าซ่อมข้าวนะจ๊ะ เที่ยงก็ลงมาเอางัวกินน้ำ เอางัวกินน้ำแล้วกินข้าวเที่ยงแล้วก็ออกไปใหม่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดจักรับนักเรียนบ่าย 3 ก็กลับจ้ะ มื้อละเล็กละน้อย เทื่อก็ลงมาหดน้ำต้นไม้ต้นหยังแหน่นะจ๊ะ อยู่กับแม่เฒ่าๆสองคน พ่อบ้านก็ไปรับจ้างหาเงินอยู่เมืองไทยเมืองลาวนั่นล่ะพี่น้อง ลูกก็ยังเรียนหนังสือ ก็ขายแรงงานก็ยังขาดบ่ได้นะจ๊ะ เกิดมีลูกเรียนหนังสือนี่ต้องหาเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็พอได้กินได้อยาก เว้าง่ายๆ แต่ว่าสิส่งลูกเรียนค่าเทอม เทอมละ 10,000 จั่งซี้น่ะ ก็ยากอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเพิ่นมีไร่มีนาเฮ็ด สมัยแม่เป็นเด็กน้อยก็อยากเรียนหนังสือก็ต้องไปรับจ้างเอาล่ะพี่น้อง เรียนไปนำ เฮ็ดงานไปนำเนาะ สมัยซุมื้อนี้เด็กน้อยก็ ค้านเรียน พ่อแม่ซัพพอร์ตให้หมด มีฮอดรถมอเตอร์ไซค์ให้ คันไผคันมัน ก็ยังขี้คร้านไปเรียนอยู่จ้ะ ซุมื้อให้มีหน้าที่แต่ไปเรียนอย่างเดียว สมัยแม่เป็นเด็กน้อยนี่ เทื่อสิได้ไปโรงเรียนนี่ต้องไป ถ้าดำนาก็ต้องไปดำนาก่อนเนาะ นาหนึ่ง จั่งได้มาอาบน้ำไปโรงเรียน ถ้าหน้าเกี่ยวข้าวก็ต้องไปมัดข้าว ไปขนข้าวขึ้นลานซอยพ่อก่อน จั่งได้ไปโรงเรียนนะจ๊ะ สมัยซุมื้อนี้ หมู่เฮาเลี้ยงลูกนี่ ย้านแต่ลูกบ่ได้เรียนหนังสือน่ะ ขวนขวาย งานในนาในสวนนี่ พ่อแม่รับหมด ให้แต่ลูกตื่นเช้ามา ให้แต่ไปโรงเรียน เว้าง่ายๆ ข้าวเขาก็บ่กินเด้พี่น้องเนาะ เขาก็ไปกินของซื้อจั่งซี้ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป เป็นแม่สมัยตะกี้ก็ขี่จักรยานแหละพี่น้อง เรียน ม. ต้น 3 กิโลนี่ จักรยานห้างพ่อใหญ่ ขี่ไปนำก็โซ่ตกไปนำ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ย่างพี่น้อง มันเป็นทางแดงเนาะ หน้าฝนมันเละก็พากันย่างไปกับหมู่สี่ห้าคน ย่างลัดทุ่งไปจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เย็นบ่เนาะทางนั้น เดี๋ยวก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวสายๆสิคลิปนาปังให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ข้าวก็บ่งามปานใดปีนี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ